Le tun tak ah hin guate haw zing maleh le, sermonte haw bawl ah, thagau lam an nêkkhawm thei ding, guanggalnate haw speaking kit thei ding ah hun pha ei petu i biak Pathian kiang kipâk thu i gen masa hi. Pauchapna hung ning ka, pauchap hitiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, ka gitlonate haw zosia chiasa tuni maban ka thisan uh â dingin lei ngaidam a, gehen mei dil pat in lei hukna maban gam nangma kiang tung dingin lei tandok ta, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen ahi. Van um ka Pa thiangtho tak mai, Hepa, khawvel ah ka um sung ua ka hi ding uh poimaw la sakte haw, ka sep ding uh poimaw la sakte haw, he phalo tak tak mai ka um zing lai ua, keimaute haw la thute haw zilkhawm thei, simkhawm thei dingin hun pha phat pha lei pia, a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen ahi. Tuni tak ah la thutak ka simkhawm, ka genkhawmnau kipat ah ka mimal mal chiat uh, ka poimaw dan dungzui chiat uh nangma'n la thu ah ei holimpi ah, thagau lam ah hâtzawk sêmna ka neinau ahina ding leh, nangma ka Lalpau Jesu Khrista kei uh ei pui ah hung kit pai ta ding ngâkla na lungthim nei kawm ah hin kua ka matnau hi thei dingin nang in la thu ei malsawm piak intin, la malsawmna ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Johan lekhathot pakhatna, Johan lekhathot pakhatna bung 5 châng 16 ah kipat in 18 chan hung sim ing ka tin. Johan lekhathot pakhatna bung 5 châng 16 ah kipat a 18 tiang hung sim ing ka. La suapi pakhat thina khop hilo gitlona bawl la mu chun, don inla tin, Pathian in ama tawhbang kiang ah chun hinna pia intin, chuleh thina khop hilo gitlona bawlte kiang ah chun le pia'n a, thina khop gitlona a um a, zia gual mite â ding ah chun pauchap un ka ti ahi puai. Diklona zosia hi gitlona ahi'n, himaleh thina khop hilo gitlona a um hi. Kuale Pathian hinte chun gitlona a bawl zing ta pua, a bawl zing ta pua hi, ti hi i hiu hi. Pathian a piangte chu ama'n a veng zing a, migilo in amau chu a khoi thei ta puai. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin pan chan chiat un malei sawmpiak ta inla, tuni tak ah hin i thupi ding un, piangthakte â ding ah gitlona chi ni ti hi ka hung gen nuam a, a ziak chu piangthakna thu i gen u, hukdamna sawng thum le i gen u. Zia chu hileh, piangthakte haw chu tia chu i nop nop ah um ziang thei hi diam ti haw ngaituana um thei. Piangthak nung ah i gitlo khâk leh bangti hi diam tite haw ngaituana um thei hi ziakin, i buailona dingin piangthakte â ding ah gitlona chi ni ti hi thupi ding un, tun tak hin ka hung te ahi. Piangthak masang ah khan vang chu bang i ti diam, gitlona chi a piang i hi ua, gitlona tawh i khang to ua, gitlona ga i sua ua, gitlo tincheng i bawl u, gitlo man thina, taksa le thi ding, thagau le thi ding, gawtmun gehen mei dil ah um dingte chu i la hiu ahi. A ziak chu bang ziak a hem i ti ahileh, bang gual in thilpha bawl ziang leu hinle, i thilpha bawl pen uh chule Pathian ngai ah chun puan sanen kidak um tawhbang ahi ti Isai bung 64 châng 6na khan ei la genpiak ahi. Thilpha i bawl pen, thilpha pen ei bawl chule Pathian ngai ah chun puan sanen kidak um tawhbang ahi, a ti hi piangthak masang ah chun. Zia gual bep chu hi ziak un ei u â dingin upai um lo ahi ti chu a kichian ahi. Piangthak masang i dinmun uh hi Ephesate bung 2na châng 1 ah kipat châng 3 tiang khun ei gen chian ma ma ziang ah, khawvel dan gual ah umte i hiu a, Setan thunuai ah umte i hiu a, chuleh Pathian lungnatna tuak dingte gual tho ah umte i hiu ti ei hetsak, ei gen ahi. I taksa nopnateu i pi tin u, i ut dan dan un hinkhua i mang u. Ziaziak ah chun gitlona leh i sukkhialnateu haw ziak ah thi in i la um uh ahi, gawtmun chia ding i hiu ti chu a kichian ma ma zing ahi. Ahinla Pathian in a hepina hau dungzui in i gitlonateu ei ngaidam a, Ephesa bung 2na châng 4 a kipat châng tiang i sim a, châng 1na leh i sim ahileh ei gen piak a, i sukkhialnateu haw ziak ah thi i hi zing lai u khan Khrista tawh kigual in ei suhing ta'n a ti chu. Pathian in a hepina hau dungzui ah thi i hi lai u ei hinsakte i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Tuzan hun ah hin zia tiang ah chu i vak het nei chu bang ahi em i ti ahileh, pianthak masang ah chun gitlona ah chun bang i ti diam? Gitlona a dim, thina khop gitlona, thilona khop gitlona ti um lo in, gitlona a dim i hiu a, gawtmun tung dingte, gawtmun chia dingte chu i la hiu ahi. Ahinla Pathian in a hepina a hau dungzui in i gitlonateu ei ngaidam piak a, gawtmun pat in ei hukdam a, van gam ama kiang tung dingin ei tandok ahi ti chu tu Ephesate bung 2na châng 1 a kipat châng 6 tiang i vak genna chun ei gen chian ma ma zing ahi. Awle, tuzan hun ah hin piangthak i hung hi tau a, piangthakna thu gen ah taksangte i hi ziak un piangthak i hung hi tau a. A piangthak chu i thagau uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. I thagau hi ahi a piangthak chu. Ahinla i taksau hi a ngai ngai in a um nalai a, i nêk thei duteu le a kitheng diak pua, i me duteu le a kisâng diak pua. Ahileh zia um zia chu i taksau hi a piangthak nai puai tina chu a kichian zing ahi. Aleh, zia taksa piangthak lo ah chu i nop nop uh, zia taksa chun a ut dan dan ah chu ut uh chu bawl ziang thei hi diam uh ti hi mi tampi question, mi tampi dotna hi kit ahi. I thagau piangthak ta, i taksa piangthak nailo ahileh i taksa chu thuchuam ah chu lak a ni khat ni leh thi intin, leivui chu leivui ma suak kit ding, i thagau piangthak nak leh a hun ta chu leh i ut ut um thei hi. I taksa nopnate pi tin chu bangma khawk puai ti zilsakna nei le mi um ahi. Suapite, zia chu diklo hi la hi ti i hetmil lo ding ahi. I thagau piangthak ta, i taksa piangthak nailo, kisâng danglam nailo ahi ziak ah chu ut ut um ziang thei hi puai ti chu i hetmil lo kei ding ahi. I Bible in leh ei zilsakna tampi tak mai um ahi. I thagau piangthak ta, i taksa ut ut ah um thei i hilo dan a kichianna dingin dan ah i Bible châng tel u. Johan lekhathot pakhatna bung 5 châng 16 a kipat a 18 tiang khat ei la gen chian ahi. Piangthak ta, thagau piangthak tate ut dan dan a um thei hilo, gitlonate bawl ziang thei i hilo dan i het theina dingin gitlona chi ni i Bible in ei genpiak ahi ti i hetmil lo ding ahi. Dan khat i sim zo ta, Johan lekhathot pakhatna bung 5 châng 16 a pat 18 khat ei la genpiak ahi. Aleh, thina khop leh thina khop lo gitlona chu bang leh bang ahi ta diam? Thina khop gitlona chu bang, thina khop lo gitlona kiti chu bang ahi ta diam? Zia chu ka vak gen masang in a gen nuam dang khat a um a, hung gen ing ka tin. Sakhua dangte haw hin hukdamna kiti hi a mang thei ma hukdamna mang thei dan in a la zilsak u. Chuleh hukdamna kiti chu sepdaw ding, eima'n kilawdaw ding ti in a la gen u. Zia chu ahileh chu sepdaw ding, kilawdaw ding ahileh chu a mang thei a gen u chuleh awm ma ma ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Zia hin suapite haw, i sepdaw ah i kilawdaw thei ahileh chu a mang thei ahi ti chu ahi thei ma ma ahina tiang um a, zia hi ngaitua ma ma zing ding ah poimaw a um in ka he ahi. A ziak chu i thilbawl ziak ah, i nasepte ziak ah, i bawlhoi sung hukdam ti chu a kim khat ahiloleh bangchan hem hukdam ahiloleh i pumpi hukdam hi ding hita le hin, i sep theilo hun, i bawl theilo hun, thawlawm piakte haw ziak ah van gam kai ding kigen ta le hin, zia gual chu ngaidan nei, zia gual zilsakna mang te chu i ta le hin, i piak ding i neilo hun, i buaina ziak ah i piak theilo hun le hung um ta'n tin, zia tak chu leh bang ti ding? I sep zaw lo hun, i piak zaw lo hun, i piak ding i neilo hun, i sep theilo hun hung um ding ahi. Zia phat tak chuleh i hukdamna chule a mang ngai ding ma ahi. Hukdamna kiti chu i sepdaw a hem, i lawdaw a hem, i thilpiakte, i thilbawlte ziak ah hukdam i hi ding le chu a mang thei ding ma ahi. I sep zaw lo, i bawl zaw lo hun tak le a mang ngai a. Ziaziakchun, ngaitua kham ding a um hi ka ti chu zia chu ahi. Zia chu i Bible ei zilsak dan ahi pua, mi sakhua khenkhatte kizilsakna ahi ti i gen zo tai. Bible ei zilsakna chu bang gual ahi diam? Bible ei gen dan ah chun, Jesu Khrista in ei hukdam ah, kumtuang â dingin ei kepbit piak ahi ti a zi a kizik ahi. Johan bung 10na châng 28, 29 khoi sim ahileh, a kiang un kumtuang hinna ka pia, bangtik chan in le mangthai ta pua'n au. Ka khut ah kipat in kuama'n lâkpiak thei pua'n au. Ka Pa, ka khut ah ei pipa chu mi zosia sâng ah lopi zaw ahi. Ama khut ah kipat chun kuama'n la mang thei pua'n au, a ti chu. Bangtik chan in mangthai thei pua'n au. Sapau chun, They shall never perish, a ti chu. They shall never perish, a ti tawk mai ahi. Ziaziak ah chun, Khrista hukdamna chu i mangsak theilo ahi, a mangthai theilo dingin ei hukdam ahi, ti leh i hetmil lo ding ahi. Ahinla, Khrista'n ei hukdamna chu sânlo khâk thei, ahiloleh chanlo khâk thei ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. Chanchin pha hilo. Timothy thotkhatna bung 4 châng 10-na hung sim leng, Timothy thotkhatna bung 4 châng 10-na chun hiti'n a kizik a: Ziaziak tak ah chun i sêm gim un i pang ham ham uh ahi. Pathian hing ah chun i kinepnau a um a, ama chu mi zosia hukdampa, a gingte â ding ah hi zaw diak ahi, a ti chu. I Lalpa Jesu Khrista'n hukdamna chu mi zosia â dingin a hung sêm bukim a. Pa Pathian hukdamna, khawvel pumpi hukdamna chu a chapa Jesu Khrista'n a hung sêm bukim ta. Zia chu thilpiak in ei pia ahi, ti i Bible in ei gen. Ephesa bung 2 châng 8-na khan ei gen ahi. It is a gift of God, a ti kha maw. Pathian thawnpiak ahi ti a kizik ahi. Thil thawnpiak chu sânlo khâk thei ahi. Thil thawnpiak chu chanlo khâk thei ahi ti a lau thawng ma ma hi hukdamna thu ah chun. Mi zosia hukdampa, a gingte â ding ah hi zaw diak a ti sese kha suapite. Zia tak ah a gingte ti chu kua gingte ahi diam? Khatvei khat i gen ta, Peter thotkhat bung 1 châng 9, Receiving the end of your faith, the salvation of your soul, i gen uh kha. La ginnau butin na tawp la thagau hukdamna tak chu mu in ti hi ahi a poimaw chu. La ginnau butin na tawp la thagau hukdamna tak chu mu in ti ahi. Kumtuang â ding ei tatna, i gitlona zosia, ei ngaidamna, hetchetna, taksanna, zia ginna chu hukdamna hi bep ahi ti Timothy thotkhat bung 4 châng 10-na hin ei gen ahi. Mi zosia hukdampa, a gingte â ding ah hi zaw diak ahi, a ti kha. A ging a ti chu Jesu gingcha zosia hi ziang lo ahi suapite. Lalpa, Lalpa i ti zosia van gam kai ding ahi puai ti Chanchinpha Mathai bung 7-na châng 21 lam khan ei gen tai. Lalpa, la min in thithate ka nawt un, la min in thute ka gen un, ti ding ahiu mi tampi. Hilele Jesu'n ka he kha puai, ti ding ahi. Thithate'n le a he ua, a gingcha ua, a kiling hial ua ahi ti Jakob ziakin ei gen kha. Ama thuak hetna i het kha, i gingcha kha hi pua. Ei tatna, kumtuang â ding ei tatna, i gitlo man cheng cheng pua, cross a thina taksanna, kei ka gitlo zosia ei ngaidam tai ti taksanna kha hi. La i sa sek ua, a la hi i sak tak leh zik chuam chuam ahi ziakin a hung kibang pua sek a. Lalpa chu pâk in chawihoi ing ka ti la kha i sa sek u. A thunuam ah chun, Ka gitlo zosia a pawmang tai, a min thiang pâk a, a min thiang pâk a, ka gitlo zosia a pawmang tai. Halleluia, amen, i ti ua chu. Ka gitlo zosia a pawmang tai la ti kha, la phuaktu ahiloleh Bible gen dan ah chun la la hikhial cheng bep kha hilo ahi. Khawvel gitlona a pawmang kha a leng a bukim tak ah, nang a chiasa le tuni la la chiasana le pang ahi ti, zia taksanna khan hukdamna ahi bep ahi ti kha hetmil lo hial ding ahi. Zia ginna chu ahi, zia chu ahi chanchinpha thutak ah i het ding uh poimaw chu zia chu ahi ti i hetmil lo ding ahi, poimaw ma ma chu ahi. A he gual ah kikoi, lungmuang diak lo, vangam chia lo ding khawvel ah hin mi a tam talua. Zia gual chu hi diu ka lau ziakin hukdamna thu tawh kisai ka vak gen kha kit ahi. He ma ma zing, he kisa ma ma zing, vangam kai lo dingte lak ah i pankhâk ding chu lau talua ka hi, lau talua ka hi, i khuti lo ding uh ahi. Tuni thupiu, piangthakte â ding ah gitlona chi ni ti ahi, i gen guat chu. Thina khop gitlona, thina khop gitlona chu hung gen masang ka ti. Mihingte haw hi, i hetmil lo ding ah doi um ma ma zing chu, piangthak masang inle, piangthak nung inle, sia leh pha hetna i nei u. Sapte'n conscience a ti a. I piangthak masang u khan le, i piangthak nung u hinle conscience, sia leh pha hetna i nei ziak u. Zia chu eimau ah um, kumtuang ah hing zing ding thagau mit ahi, a ti ua chu. Thagau mit maw, i thagau mit uh chu conscience ahi tiu chu sapte'n a gen ua chu. Sia leh pha hetna hi i thagau mit ahi ti sapte'n a la gen uh ahi, dik le dik ka sa ahi. A bang chu hitaleh, eihaw hukdamna i chan nung u, khawvel ah i um nâk lai uh hi bang ziak ahi diam? Bang ziak hi diam la gingcha ve? Bible in ei gen a, ziate chu vak sim i tin. Tita bung nina hung sim ing ka. Tita bung nina châng 11 a kipat in 14 tiang hung sim ing ka. Pathian doisakna chun mi zosia â dingin hukdamna a hun kilatsak ta ngal a. Zia chun Pathian ngaisak lona leh khawvel nopnate nusia ah, kisûm ah, diktat ah, tulai khawvel ah hin Pathian ngaisak ding leh kinepna kipâk um, i Pathian lopi tak leh hukdampa Jesu Khrista kilâkna chu ngâk dingin ei hil a. Ama chu eimau â ding ah hung kipia'n thiangtho leh nasep pha phatchuam ngai, ama mite hi dingin gitlo zosia lak ah kipat in ei tandok tai, a ti chu. Hukdam chai ta, piangthak i ta, vangam nop zu ma ma ding hi na pia, vangam a lâk tawh a um nailo khawvel i um nâk laina ziak uh chu bang ziak ahi diam i ti ahile, tak hin ei gen chu bang hem? Pathian ngaisak lona, khawvel nopnate nusia ah maw, Pathian ngaisak lona leh khawvel nopnate nusia ah, kisûm ah, diktat ah, tulai khawvel ah hin Pathian ngaisak ding leh, a ti chu. Tunin suapite, zia ding ah chun Pathian in ei hukdam nung ah khawvel ah i umsak ahi ti a kichian ahi. Kinepna kipâk um, i Pathian lopi tak leh hukdampa Jesu Khrista kilâkna chu ngâk dingin ei hil a. Tuni tulai hun umdante leh ta la mu dungzui chun i Lalpa Jesu Khrista hung kitna ding chu la ngâk la na em? Zia chu ngâk in la kihe na em? Jesu Khrista hung kit ni ding ngâk la hi na em? Tunin a ngaitua sek a, khawvel buai umna zat chu chuamte'n ei chuk lai ah, Thagau lam in bangti leh ka khangto in, bangti leh ka hat tu sêm in, bangti leh ka thagau lam hinkhua hi ti sâng in, lei lam malsawmna, sum leh pai bangti leh ka kaikhawm thei diam ti mi tam zaw ahi tai khawvel. Khawvel chitna thiamna bangti leh ka hau zaw diam, ka nei zaw diam ti ahi zaw tai. Pathian thu sâng in, suapite, Pathian ngaisak lona a lian deu deu ahi. Zia chu i haisan ding uh ahi, Pathian i ngaisak ding uh ahi ti nai chu. Khawvel nopnate nusia ah, a ti chu. Kisûm ah diktat ah, tulai khawvel ah hin Pathian ngaisak ding a ti. Zia ding ah chun hukdam i hi nung un, khawvel ah hin Pathian in ei umsakna lai ahi ti i hetmil lo ding ahi. Chuleh Ephesate bung ni châng sawmna chun, thilpha hi ding ah Khrista Jesu ah chun siam ah um in, ama khutsuak i hi ngal un, zia thilpha hi chu i khawsak dan ding ua Pathian in a siam khawlsa ahi. Thilpha hi ding ah Jesu Khrista siam ah um la hi na em? La hi, la kihe na em? Tunin Khristian khat la hi ah, la hinkhua ah dan vak gen te. Ei uh Christian Fellowship Church ten tu kum i thupi ding uh i tel a chu, ginna chun la um nau em? Nangmau leh nangmau ki en unla, nangmau leh nangmau kipatep sek un, ti chu la. Tunin nang la ki en sek nai leh, thilpha hi ding ah Khrista siam ah um la hi lam la kihe na em? Sam number 118na ah chun hitin a kizik a, châng 17na chun hitin a kizik a, tak ah hinle khawvel ah i umna ziak a gen a. Sam number 118na, châng 17 chun, thi lo in dam ing ka tin, Lalpa thilbawlte chu hetsak zawng ka, a ti. La damna ziak bang a hem? La i sa sek ua, la damna ziak bang hem ngaitua'n la, ti maw. La thina ding ni leh dâk a hung tun ma'n, a ti. La damna ziak bang hem ngaitua in, a ti chu. Tuni nang leh kei, ziate haw ding ah chu, i Bible châng sim thâknate haw ding ah chu, khawvel ah hing leh dam ah um i hi zing lai a, gitlona ahi ti hesa sa i bawlte haw kha, eima chi leh hetna'n leh i bawl ding ei phal lo, i bawl teitei hawte haw kha, zia chu ahi thina khop gitlona kiti chu. Mihingte vak ngaituana dan, mihingte suangtuana dan leh koi dan ah chun, a neu pen, a niam pen, kuama'n ei het phâk lo a pat in gen to ding hita le hin, lunggel ah maw, i lunggel chu kua'n le ei hetpi lo a, ti kha i ngaituana ahi. Lunggel ah mani masialna maw, lunggel ah mani masial tak ah midangte â ding gen lo ah, a, chuti ta'n e, amau haw chu, ti haw kha maw, midang â dingin zia hi vang chu pha puai ti la het ahi vang a, chuti ta'n a, mani masial tak ah la lunggelte haw kha le Pathian in a doi lo ahi. Hena sa sa a, zia la lunggel chu pha puai, a dik lo lam ahi ti la het sa sa, la gel teitei, la bawl teiteite haw chu hi thina khop gitlona kiti chu, suapite. A panina ding ah chun i kam pau u, pau dan kisûm lo, mi gensiatnate, ahiloleh mi enghonate, mi demnate haw paisa dingin ei ti ahi. A pha puai ti chu he ahi vang ah gen teitei, zuau thei ahi ti he sa sa, zuau gen teitei tite haw kha thina khop gitlona ahi. Bangziak a zia chu ting a mi hem i ti hileh, hena sa sa, zuau gen, New Testament thung thak ahi, a thi a um ahi. Kuate, Anania leh Saphirate nupa, piangthak nung ah gitlona a ti zat um dan chu maw, zia gual chu i mai chu la. Anania tawh Saphirate nupa'n, Anania leh Saphirate nupa'n hi Nasepte bung 5-na hi sim le chin uh a gen ahi. Hena sasa in zuau a gen uh a pani un a thi tap uh ahi. Tunin nang leh kei piangthak i hi nung ah, zuau gen a diklo ahi, zuau ahi ti hesasa la gen tei tei pen kha thina khop gitlona ahi ti la hetmil lo ding, ka hetmil lo dingin ka um ahi. I ngaituana kha le Pathian in a mu, i kampau, i thugente kha le Pathian in he suak, mu suak ahi ti nai. A neu lam, mihingte ngaituana neu i sak, kuama'n ei hetpi lo i tite Pathian in he tho ahi ti hetna dingin a neu lunggel, i kampau, a pathumna dingin nasep ah, nasep thilbawl ah maw, ka thilbawl dan hi tawh maw, ka thilbawl hi dan tawh kituak puai. Bible Pathian thu dan tawh le kituak pua, insak inthang, lawi leh paite haw kikâl dan tawh le kituak pua, government dan tawh le kituak pua, kei sakhaw dan tawh le kituak lo ahi ti hesasa bawl tei tei, zia chu thina khop gitlona ahi ti i hetmil lo ding ahi. La Khristian dinmun, la Khristian hina kha kichian thak kit ti le, la sia leh pha hetna chun a hung phal tak tak em la hinna chu? Zia hi kingaitua dingin poimaw ma ma zing ahi. Suapite, Korinth khatna bung 5-na lam khui sim ahileh, gitlona ahi ti hesasa bawl tei tei Pathian in a hinkhua a sukchawm mu ding a um kit ahi i Bible. Suapite, tuzan ahin piangthak nung ah gitlona a la um dan i hetna dingin, piangthakte â ding ah gitlona chi ni ahi i thupi i gen chu. A chawm lam a gen ah chun, thina khop gitlona kiti chu hena sasa bawlkhial tei teite chu gitlona, thina khop gitlona hi. La lunggel ngaituana a pha puai a dik puai ti hesasa la gel la ngaitua tei tei, sukpi tin la gut ham ham, thina khop gitlona. La kampau ah a pha puai a dik puai, zuau ahi ti la hetsasa, ahiloleh a pha puai mi gen siam mi, a pha puai ti la hetsa la gen tei tei, mi la thep, la nasep, la thilbawl, la toi dan, la thilbawl dante him him, la sia leh pha het dan le a hung phal lo, khawvel dan tawh le kituak lo, insak inthang tawh le kituakna ding hilo, la bawl tei tei, a pha puai ti hetsasa la bawl tei tei kha thina khop gitlona ahi ti i hetmil lo ding ahi. A leh thina khop lo gitlona chu bang ahi ta dia le? Thina khop hilo gitlona chu bang ahi diam? Tupmawng hilo ah, tupmawng hilo ah hi khial khâkte haw hi ahi. Etsakna dingin, tongpal in mi thina ding tiang la bawl kha ta. Etsakna dingin, gari hek la hi. Gari la hekna ah chun tongpal in nang ut thui lo in mi la phu kha ta, la gawt kha ta, a thi tai. Accident case kiti le, nang chu hoi tak cha a dan a court dik tak a chia ding hileh murder case ah hung kipan thei ahi. Tualthat case ah um thei ahi. Thina khop gitlona hi ma ma ziang ah mihingte'n a gel thei ahi. Ahinla Pathian lamkai ah chun piangthakte â ding ah chun tupmawng hilo ahi ziak ah chun, zia gualte haw chuleh thina khop hilo ahi ti a kichian ahi. Hi chu i hetmil lo ding ahi. Tupmawng hilote chu thina khop hilo ahi ti a kichian ahi. Etsakna ding dang kit dingin, midang khat phatchuamna dingin zuau la gen a, zuau gen chu gitlona ahi ti la he. Ahinla, la lungthim mu pa, Pa Pathian chun la lungthim a mu chian a. Zia mipa'n, zia minu'n zia gen pen hi a zuau thei hile le, ama kisiamphat, zia nu zia pa kisiamphatna ding a gen ahi ziakin tia la lungthim ah a sia um lo ah a pha mu a, a pha gel ah la gen la bawl piak ahi chun, Pathian in zia chu thina khop in Kau lo ding ahi, bawl lo ding ahi. Ahinla la lungthim muchianpa Pathian pom tâk lo la lunggel ah um kawm ah la gen um ahileh vang chu thina khop tho tho ahi ti hetmil lo ding ahi. Pathian doilo lam ahi chun thina khop ahi mai a, Pathian doi lam ahina chun thina khop hilo mai ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tuzan hun ah piangthak tia ding ah gitlona chi ni i gen a. Piangthak masang hinkhua tamlo chan i gen a. Phatna neilo, gitlona chi tawh piang, gitlona tawh khangkhawm, gitlona ga sua. Zia gitlo man chu pia thiak gawt mun gehen mei dil ah um dingte hiu ti ei gen a. Zia chu i thilpha bawl pen le Pathian ngai chun puan senen kit ah um pom tâk hilo ahi ti i gen ta. Gitlonateu, i bawlkhialnateu haw ziak ah thi a um ah, Setan doi lam bawl ah, Pathian lungnatna tuak dingte gual ah i la um zing lai un, Pathian in a hepina hau tung zui in eite haw ei hukdam a, van gam tung dingin ei tandok ta ahi. Zia ei tandok ta ahi ziak ah chun ei takdawna changte piangthak tia ding ah chun gitlona chi ni um ahi ti i gen a. Gitlona, thina khop gitlona, hena sa sa hi hi, hena sa sa zu gen, hena sa sa ngaitua, hena sa sa sêm teitei, bawl teitei, a sia leh pha hetna na phal lo pipi le bawl teitei, thina khop gitlona hi. Tongpal in mi, thina khop lo gitlona chu tongpal in mi la khat kha tai, mi la sukha tai, a thi tai. Pathian ngai chun zia chu thina khop hilo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tuzan hun ah hin mihingte hi la lunggel, la kampau leh la nasep in la thêm zo mai thei ahi. La thep zaw le um thap ding ahi. Ahinla zia hi i hetmil lo ding uh doi um ahi. Hetmil lo kei ding ka doi chu, lunggel, kampau leh nasep in Pathian thep thei hilo ahi ti hemil puai tiu. A vêl in hung gen ing ka, mihingte hi la lunggel, la kampau, la nasep in la thêm zo mai thei ahi. Ahinla zia hi i hetmil lo ding uh doi um ma ma zing chu, i lunggel, i kampau leh i nasepteu haw hi Pathian thep thei hilo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Sapten, you cannot play games with God by action, words and thoughts a ti ui chu. Hemil puai tiu. Thina khop gitlona um a, thina khop lo gitlona um ahi. Zia chu piangthak nung a ahi. Piangthak masang ah chun gitlona chu gitlona hi mai a, i nasep, a pha pen le Pathian ngai puan senen kit ah um ahi. Piangthak nung ah chun thina khop leh thina khop lo gitlona chi ni um ahi. Nang, la Christian hinkhua en zel inla, la sia leh pha hetna'n a hung phal na em? Pil kisa, gen thei kisa, bawl thei kisa, mite thêm thêm la hi em? Pathian thêm thei diak lo ding la hi. Eima chiat kian chian ah Pathian doi lam sêmdok thei dingin a thu tawmchai gen thâk uh chu pan chan chiat ding un malei sawmpiak ta hen la, pauchapna nei ka pauchap tiu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, Hepa, ka mihing hina ah ka khawhetlo ziak uh ka sukkhial dante haw zosia le nangma'n lei ngaidam a, thina khop in lei sim piak pua, la min lopi chu a hen la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Ahinla Pa, lei tatsa, ka gitlo man uh ka Lalpau Jesu Khrista'n a piaksa ahi nung a, hena sa sa hi khialte haw nangma'n la soi a, la soi nung a le hai diak lote thina khop taksa thina tiang nangma'n la pe sek ahi ti la thu Bible pat in ka mu a. Tuzan hun ah la thu ngaithatute haw zosia nangma'n ei holimpi a, ka sia leh pha hetnateu enchian thak a, ka Christian hinkhua dingteu haw hi nangma doi gual, nangma doi lam hinkhua mang to thei ding nang in ei panpi chiat dingin la panpina ka don kit bawk uh ahi. Zia ban ah chun tulai natna hi lengte haw kipat hin tuzan hun ah la thu ngaithatute haw zosia, ka insung miteu haw le keimaute haw zosia nangma'n ei vêngbit inlang, tichu nangma doi lam, nangma doi dan lunggelte, nangma doi dan kampaute leh nangma doi dan nasepte sêm thei ding nang in kamau ei pui in, ka Lalpau Jesu Khrista hung kit ni ding lim leh kipak tak mai ngâktui thei ding nang in ei panpi in, ei thupi chiat in, din la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Pan chu hen la, ka kipak e.